Asteûre, place aus acteûrs, èt dji vos souwète a tèrtous on bon vèspréye. Dj'é pris du roûdje, in. Dj'aveu toudis in pau dins m' sauce. Èl rèstant, bin, vos-alez l' choufler a tôle. Bin, bin, c'èst vrêy, vos-autres, dès pêresses. Là, on-z-èst tèt, lès bisons. I gn-a pus ène seûle vache pitante dins lès tchamps aus-alentoûrs. A, Caroline, dins l' rèstant du bêtêl. Enfin, non. Cèpendant, oh, bin, vos r'chènez fwârt in couple, in. Vos vèyez, a deûs, vos v'lez l' rinde eûreûs. Ây, bin sûr. Mins non, bonjour, mam'zèle. Èt vos, vos-astez quî ? La feume du mènadje ? Oh non, mins dji so la dame du compagnon. Qwè ? Tu vas sigler ? Oh, mins non, in, c'èst brâmint trop dandj'reûs. Bin, dji sé bin, Carmonte. Qwè qu' vos-è fwez, Sabot ? Dji n' vos-é rén fwêt, mi. Dins vosse tènue, in, dji vos-é pris pou in chèrlu. Vos travayèz souvint, chèrlu ? Mins qwè, c'èst l' pure vèrité, in. R'wétèz, agence immobilière Jean Bonneau. Èt donc, ça fwèt Jean Bonneau. Caroline. Mins qwè ? Alez, au r'vwêr, Caroline. Èt non, t'as rèson, justumint. Mèrci d'èsse v'nu, in. Alez, a pus tôrt. Oh. La chêne èst sa prôpe chêne. C'èst vos-ôtes qui l'avez dit, là. Èt bin, il èst bon a rassèrer, là, pou nous. Ça fét, là, pou la société, non, ça ? Rassèrer lès tèrins, là-bas. Èt bin, justumint, si on l' rassère, èt bin, i d'vint irèsponsâbe, c'èst rin qu' dèl famile qui pôreut prinde sa place pou signer. Ây, ça s'reut in-èritié, t'as bin ètindu, mins dji n' so nin su la lisse, dji n' dimande rin. Pouqwè ça ? A bin, mins dji n' so nin dès généralisses, savez. Ah, èt vos sondjez qu'i faut in spécialisse pou ça, vous ? Faut in fèssologue, ou bin oculisse. Hin ? Ah, vos sondjez qu'èle èrmèt tot en place ? Qui ça ? Bin, m' vèrtèye, bin sûr, docteûr. C'èst come vos, du chon, toudis l' keûr qui bat, qui bat. Bon, èt bin, c'èst d'acôrd, alors. On vindrè. Ây, bin, ây. Ah, ây. Fwârt bin. Oh, mins i faut dîre qui dji l' frote avou brâmint dèl mousse, savez. Oyi. Dji l' carèsse. Èt dji l' masse. Ây, ây. Partout. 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 Ça délivre du mal ses articulations. Ây. In mèdicamint, mins vos n' comprinez nin qui l' seûl mèdicamint qui pout arèter l' feu qui brûle en mi, c'èst twè ! Ah, non, là, ça va, dji passe nin fwârt trop d' brût pou nin travayî. Vos savez qwè ? Dji n' ronfle nin. Oh, mins vos n' mi dèrandjez nin, savez. Èt di pus, ça m' rassurerè d'awè in-ome, in vraî, qui dwât a costé d' mi. Oh, enfin, djusse du l'ôte costé du mur, qwè. Ah bon, ah bon ? Ah oyi, pace qui, tins, d'ène nut', èt bin, dj'é dès-angoisses. Qwè ? Alors, pa dès côps, dji crîye. Ah ! Ah ! Èt dj'é peû toute seûle dins m' lit. Ah bon ? Ây, docteûr, r'wêtez come dji so tindue, si près dins m' cwârps. Dès-angoisses, ây. Èt vos sondjez qui dj' so v'nu pou distinde, docteûr. Tu vas, ça y est. Dji seû très aveugle. Enfin. Mins c'èst qu'i faut aler à... Mins non, lès toilettes, c'èst nén lès toilettes. Dji vos... Ayi, mins c'èst chèz mi. Oh, ça va, Madame Pipi ? Voilà. Èh bin, mi, dj'é fét in bond, c'èst télemint qu' dj'é stî sêzi. C'èst vrêy qu' c'èst bin l' prumî côp qu'i gn-a in-ome qui mousse dins m' lét, hin. Voilà, au bout d'in moumint, on lès vwèt totes, don. Qu'èst-ce qui vos v'lèz insinuer par là, vous ? Dijèz, madame. Dji vou dîre qui c'èst rèdèv'nu normal. Oh, mins ça va fwârt bin, mins dji crwè bin qui ç' n'èst nén l' cas d' tout l' monde, c'èst vrêy. Bon, bon, èscusèz, c'èst p't-ète pace qui vos-avèz passé ène mauvaise nût', ça, non ? Oh, bin, rén d'étonant, avou ç' qui s'a passé cisse-là.